Carèta èmolaè kalabân nampèllaghi duwâ' sapasang kakasè sè nyamana Jordan bân Sisi. Sè è dimma, è dinna' Sisi rèya amèt dâ' Jordan bahwa dâgghu' mangkadhâ entar merantau, bân arè satèya ajiyâ arè terakhir pertemuan antarana Jordan bân Sisi. Bân ternyata Jordan rèya alako dhâddhi buruh cuci è romana sapopona. Neng arè jiyâ ternyata bâdâ cèwè'na sapopona sè nyamana Karina. Akhèrra Jordan bân Karina pun akennalan neng arè jiyâ. Bân sèngkat carèta, ketika Jordan molèya dâri romana sapopona, Karina pun matabâr kaangghuy ngaterra Jordan dâ' romana. Sabellumma Jordan rèya sempet nolak, tapè karna èpaksa, akhèrra Jordan noro' kèya maso' dâ' mobilla Karina. Ta' abit dâpa' kèya è romana Jordan. È dinna' kèna' ternyata Jordan rèya orèng ta' andi'. Sala la ta' andi', ghi' odi' kadhibi' amarghâ rèng towa duwâ'eng la tadâ' omor kabbhi. Saamponna ngater Jordan dâ' romana, akhèrra Karina pun amèt molèya. Sèngkat carèta, è kadâgghu'na Jordan èajhâk bân Karina kaangghuy nyèndhemè Doni. Doni rèya sapopona Jordan kèna', sè ternyata Doni neng arè jiyâ teppa'na selingkuh bân rèng binè' laèn. Saamponna ajhâlân bân selingkuhna, tiba-tiba Doni entar dâ' romana Karina sabiyasa ènga' orèng ta' andi' dhusa. Padahal Karina la tao bahwa Doni rèya aselingkuh. Akhèrra perdebatan pun kadhâddhiyân, sampè'-sampè' Karina nyèngghâ dâri romana. Sè ternyata Karina entar dâ' romana Jordan kaangghuy acurhat. Tapè è tengnga perbincangan, è tengnga dhâ-kandhâ jiyâ, ternyata Jordan ollè telpon dâri Sisi. Akhèrra Jordan pun amèt entar kalowar roma kaangghuy ngangka' telponna. Ternyata è dinna' Karina rèya cemburu amarghâ Jordan lebbi mèlè ngangka' telponna Sisi daripada ngèdingngaghi curhaddhâ. Padahal baru kennal, baru ketemmo ta' abit, tapè ternyata Karina ampon jatuh cinta dâ' Jordan. È sèttong arè, Jordan ngajhâk Karina kaangghuy alân-jhâlân è seddhi'na romana, sampè'-sampè' Karina rèya kalessowan. Karina mènta ghândhung kèna', tapè Jordan ta' ghellem. Sè ternyata neng arè jiyâ Jordan rèya ngajhâk Karina kaangghuy entar dâ' air terjun. Saamponna dâpa' neng air terjun, Karina pun langsung mandi, bân ngajhâk Jordan kaangghuy mandi abhâreng. Tapè ketika Jordan la mandiyâ kèya, tiba-tiba Jordan ollè telpon dâri Sisi. Akhèrra Jordan pun burung sè mandiyâ, bâli entar langsung ngangka' telponna Sisi. Karina pun sajân cemburu, sajân peggel. Bahkan sampè' parjhâlânan molè, Jordan pagghun pon-telponan bân Sisi. Akhèrra ketika dâpa' è romana, Karina pun atanya sapa sè ètelpon bân Jordan. Akhèrra Jordan pun ngabâlâ, ajiyâ telpon dâri cèwè'eng sè nyamana Sisi, satèya teppa'na merantau bâdâ è lowar kottha. Sakèng lessona mandi dâri aèr terjun, akhèrra Karina dung-tèdungan sampè' tènyeddhâ sampè' malem. Akhèrra èjâgâi bân Jordan èsoro molè, tapè Karina ta' ghellem karna tako' mon kodhu nyètir bi'-dhibi'ân è tengnga malem. Akhèrra kèna' Karina pun ngènep è romana Jordan. Sabellumma Jordan maso' dâ' kamarra bân tèdung, Karina ngoca', "Jhâ' konci kamarra, tako' engko' parlo pa-apa, nyaman tinggal ajâgâ'ân." È tengnga malem, Karina pun jâgâ bân maso' dâ' kamarra Jordan, sè ternyata Karina jiyâ anèyat ngala'a HP-na Jordan, malè ta' bisa pon-telponan polè bân Sisi. Saamponna ngala' HP-na Jordan, Karina pun dhuli nyèngghâ dâri romana Jordan. È kadâgghu'na akhèrra Jordan pun rè-sarèyan HP-na, bân tiba-tiba Karina dâteng ngangghuy mobil. È dinna' Karina sapora karna malemma molè tiba-tiba amarghâ ètelpon bân bapa'na. Karina pun atanya Jordan nyarè apa, nyarè HP-na. Tapè Jordan ta' curiga dâ' Karina, amarghâ Karina rèya orèng soghi, ta' mongkèn mon ngala' HP-na Jordan sè bâ'-jhubâ'. Ternyata neng arè jiyâ Karina bâdâ è romana Jordan sampè' malem sambi acurhat tentang masalah percintaan, sampè' akhèrra Jordan pun tènyeddhâ. Akhèrra Jordan pun èsambi dâ' kamarra bân Karina. Ternyata Jordan rèya èberri' obhât tèdung bân Karina, bân Karina rèya andi' niyat jhubâ' dâ' Jordan. Jordan èparkocènga bân Karina, tapè burung amarghâ Jordan ajiyâ ngajhâk bân nyebbhut nyamana Sisi. Akhèrra Karina pun dhuli nyèngghâ bân molè dâri romana Jordan. Sèngkat carèta, è sèttong arè, ternyata Jordan jiyâ ulang tahun. Akhèrra Karina pun mellèyaghi calana anyar bân kalambhi anyar dâ' Jordan. Padahal Jordan rèya saomor odi' ta' toman araya'aghi ulang tahunna. Saampon ngangghuy kalambhi ghântheng bân calana ghântheng, akhèrra Jordan pun langsung èsambi dâ' romana Karina. Ternyata è dissa Karina ampon nyèyabbhâghi surprise dâ' Jordan. Bahkan bâdâ kuè ulang tahunna. Arèya partama kalina Jordan araya'aghi ulang tahunna. Bahkan neng arè jiyâ Jordan èajhâri nom-ènoman bân Karina, sampè' akhèrra Jordan jiyâ mabu' bân èsambi dâ' kamarra bân Karina. Akhèrra nèyat jhubâ'eng Karina pun kadhâddhiyân neng arè jiyâ. Jordan èperkocèng bân Karina. Akhèrra Jordan ongghu-ongghu èperkocèng bân Karina. È dhâlem kabâdâ'ân satengnga mabu' bân tanang sè èborgol, Jordan pun ta' bisa pa-apa. Sè ternyata Karina arencana'aghi arèya kabbhi amarghâ Karina rèya ngandhung bân Doni, tapè ta' ghellem mon kodhu anikah bân Doni amarghâ Doni ètemmo aselingkuh. Akhèrra Karina pun arencana'aghi arèya kabbhi nyebbhâk Jordan, sopajâ'â Jordan sè tanggung jawab bân nikah bân Karina. Sèngkat carèta, neng sèttong arè, akhèrra Karina pun ngabâlâ dâ' bapa'na sè ternyata bapa'na Karina rèya bupati, kèna. Akhèrra Karina pun ngabâlâ bahwa satèya Karina rèya ngandhung è lowar nikah. Bapa'na pun sakèng takerjhâdhâ sampè' nyoro Karina kaangghuy aghugurraghi kandhungan jiyâ. Amarghâ mon sampè' ètemmo dâ' remma ca'na orèng ana'na bupati ngandhung è lowar nikah. Akhèrra bapa'na pun langsung nelpon sèttong dokter kaangghuy aghugurraghi kandhungan ana'na. Tapè è dinna' kèna, Karina ta' ghellem mon kodhu aghugurraghi ana'na. Akhèrra perdebatan pun kadhâddhiyân antarana bapa' bân ana'. Bân akhèrra Karina pun nyèngghâ dâri romana. Sedhengan è kennengngan laèn, Jordan teppa'na galau, teppa'na ngèng-cengngengan, tapè tiba-tiba dâteng sèttong rèng binè' dâri budi sè ternyata ajiyâ Sisi. Sisi ghi' bhuru molè dâri parantaowan. Jordan pun cè' sennengnga amarghâ Sisi rèya molè. Akhèrra Jordan pun ngajhâk Sisi dâ' romana sambi adhâ-kandhâ sambi mengenang cinta masa laluna. Jordan pun atanya arapa Sisi mè' tiba-tiba molè. Akhèrra Sisi pun ajâwâb bahwa ollè libur samènggu dâri bossa, akhèrra Sisi pun molè ka roma karna kerrong dâ' Jordan. Tapè è tengnga dhâ-kandhâ jiyâ, è tengnga perbincangan jiyâ, tiba-tiba Karina bân Doni dâteng amobilan. Sisi pun atanya sapa jiyâ, Jordan pun ajâwâb ajiyâ sapopona bân cèwè'na. È dinna' kèna, Karina bân Doni pun langsung ngabâlâ bahwa satèya Karina rèya teppa'na ngandhung ana'na Jordan. Sakèng takerjhâdhâ Sisi, Sisi pun langsung dhuli nyèngghâ dâri romana Jordan. Jordan pun nabâng Sisi sampè' kalowar roma bân berusaha kaangghuy ajhellassaghi bahwa Jordan rèya ta' kalèro. Tapè Sisi ta' parcajâ amarghâ Karina rèya la ngandhung ana'na Jordan. Sisi pun akhèrra nyèngghâ bân putus bân Jordan kèna, padahal Jordan rèya ta' kalèro. Tapè dâ' remma polè, orèng la ngandhung paghi' padâ ma'aghi, ta' iyâ? Doni pun ajhellassaghi dâ' Jordan bahwa Karina rèya ana'na Pa' Bupati, dhâddhi mau ta' mau Jordan kodhu tanggung jawab, jâ' cem-macem, kakè ta' bisa pa-apa. Akhèrra, Jordan pun kèng coma bisa neng-enneng bân narèma apa bâdâna. Sampè' neng sèttong arè, sakèng posangnga, sakèng stressa Jordan amarghâ ètodhu, amarghâ èfitna, akhèrra Jordan pun molè è dâlem kabâdâ'ân sè mabu', sedhengan Karina bâdâ è romana ju'-toju' nang-tennang. Padahal Jordan rèya èkennal kalabân rèng lakè' sè tadâ' ghulina. Bân tiba-tiba Sisi entar dâ' romana Jordan kaangghuy aberri' kakanan dâ' Karina. Karna Sisi rè tao Jordan ta' andi' pa-apa, nèser Karina bân bhâji'na, Sisi pun entar amaèn bân aberri' kakanan. È bâkto Sisi amèdhâ molè, tiba-tiba Jordan pun nabâng bân berusaha ajhellassaghi polè bahwa Jordan rèya ta' kalèro. Jordan kèng èjhebbhâk bân Doni bân jhughânan bân Karina, tapè Sisi ta' parcajâ. Akhèrra sakèng la ta' kowadhâ, sakèng pegghellâ la ta' buwâ, akhèrra Jordan bân Karina pun atokar. Jordan pun atanya, "Arapa kakè mè' nga' rèya dâ' engko', padahal engko' ta' andi' sala pa-apa?" Tapè dinna' Karina ngako bahwa Karina rèya lebur bân èsto dâ' Jordan. Akhèrra sakèng pegghellâ Jordan dâ' Karina, sampè' akhèrra Karina rèya èpakaropok bân Jordan. Saamponna Karina èpakaropok bân Jordan, akhèrra Karina pun èèrèt dâ' tengnga hutan bân èpèkot neng ka'-bungka'an. È dinna', Jordan pun ta' habis pèkkèr arapa Karina rèya mè' tegghâ ènga' rèya dâ' Jordan. Jordan sè asalla èkennal kalabân orèng lakè' sè pèlak, orèng lakè' sè tadâ' ghulina amarghâ èkennèng fitna nga' rèya. Akhèrra Jordan la ta' kowat, la posang, la stres, sampè' akhèrra Karina pun ètokol tabu'eng è li-bâli, sampè' akhèrra Karina pun kaguguran. Bân akhèrra kèna, meskipun pendarahan ènga' rèya, Karina pun èdina'aghi è tengnga hutan bân Jordan. Bân akhèrra film pun tamat.